السلام علیکم۔ اللہ پاک معاف دا، دعا تو بڑا ٹھیک ہے۔ نیست دا ساتھی جانا گنو خیر دورو خاطی ڈاکٹر ہے، بر ہسپتال تین دیا فقیر بکی نیست با میا۔ 4 مہینہ بیگا ماتی ہوتا گشت، تو چڑا مرد مراگ دے درو من با۔ ٹھیک ہے، ہمشی دو میں ڈاکٹر تھی، بریں گے بیت نہ با میرا۔ یا مست ہے توکلی مرید۔ او رانجھا مہر سونی۔ ہٹ، آستانے مدد پہ۔ اڑے، اے تما فقیر نہ، ہمشی اد منا انٹرویو گرگی نا۔ ہاں، میڈیا والی۔ السلام علیکم فقیر۔ وعلیکم السلام، وعلیکم السلام۔ اللہ تئی بڑے، یا اللہ، شی بڑا فرق ہے، یا اللہ، یا خدا، یا اللہ، یا خدا۔ فقیر جیل ہے۔ دعائیں تو بڑے با۔ اللہ خوش ہے، مہربانی ٹھیک ہے میرے۔ یا اللہ۔ تئی حالت ما اشکتا۔ تا ما تئی انٹرویو کرے بڑا کمے، تئی اوتاک تئی آستانے مت انٹرویو کرے۔ جی، میں فری اشتا نا۔ ہاں، ماشاءاللہ۔ الحمد، یا خدا۔ الحمد۔ الحمد۔ برات مئے اوتاک استیں؟ ہاں۔ اللہ مہربانی، یا میں منا بالکل تئی صحافی ہے، میں میڈیا والی ہاں۔ ہاں۔ منا تئی انٹرویو کمے کریں، تئی اوتاک بلا کون ہم مکا تے انٹرویو بالکل، مئے اوتاک استیں، اللہ خیر کا۔ رہو علیکم، ہاں، ٹھیک ہے، بس، انشاءاللہ، اللہ خیر کا۔ جی، جی، سو بھی۔ یا اللہ، مئے برات ماشی ہدایت کا، مئے اوتاک اندر بیزے دیاں ہم خواجہ۔ یا تئی اوتاک باز دیر با۔ میں ہم سے، اے اوتاک یہ میں گیا، میں۔ ہاں، ہم سے مئے دکان ہے۔ لشکر اللہ کت ہندا کسے بی۔ ہاں۔ او انشاءاللہ لشکر کو میں استفرام آوتے۔ جی، آپ خیر؟ پہ اندرا۔ ماشاءاللہ، اے تئی دکان ہے؟ ہاں۔ کس نے الحمدللہ۔ بیا، بیا، صحافی، بیا۔ صافی نا؟ صفائی، صفائی۔ صفائی نا، صحافی۔ ہاں، صحافی، ہاں، صحافی۔ پھر آ۔ سر، پانی پیو۔ آپ، ہم بلوچی ہیں، بلوچی۔ بلوچی، بلوچی، ہاں۔ بلوچی۔ تکلیف ہم غنی بابیا۔ پکا چلائے نا؟ پکا۔ بس، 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 بس۔ بس۔ ہاں، فقیر سادہ ہے، سادہ، بادشاہ ہمارا گھر کے۔ انشاءاللہ، ہمارا ساتھ واسطے دے گئے۔ ہاں۔ اچھا، گڑا فقیر، نی تئی اوتاکا دومی نہ کسے لشکر امر کے برات کسے وغیرہ است نہیں نا؟ براس مئے است، اللہ مہربانی آ۔ دانی ہے دانیا۔ ہاں۔ ہاں۔ جلدی منا گر خبر ہے گر گئے، ہر چیز وہ دو پولے جلدی کر، ٹھیک ہے؟ چھپا۔ پر لشکر کا منا درایا، میں درایا کنا، منا گڑبڑ دیا، اٹھتا ٹائم نہیں، میں ترا، میں انٹرویو کا ٹائم نہیں۔ اچھا۔ ہاں، رش بھی صحیح بھی، میرا صحیح بھی تھا کہ مہمان تھے، کرتا ہوا تھا نا۔ ہاں۔ بڑے لتاڑ سر۔ ہاں، ہاں۔ رش بھی ہے؟ ہاں، باز رش بھی۔ دونوں والا کھانا۔ بڑے پتہ پورے۔ ڈال سکتے ہیں۔ میرا آدرو بس ہے۔ بسم اللہ۔ او، صحیح، صحیح۔ میرا آدرو بس ہے۔ میرا آدرو بس ہے۔ یہ مرتے جیب بھیر؟ یہ مئے برات ہیں۔ ہاں۔ ادا، صحیح تو، سب بڑے ٹھیک ہے، خوش ہے، اللہ جوان ہے، ارے۔ تو بڑا با؟ اللہ پاک ارے، میرا طبیعت سیٹ ہے، سر؟ بالکل ٹھیک ہو، خیال والے سے۔ تو بڑا ٹھیک ہے، خوش ہے؟ ہاں، بڑا تو بڑا ہے۔ ہاں، ٹھیک ہے، 6000 روپے۔ تو بڑا خوش ہے میرے۔ جوان ٹھیک ہے۔ یا لگ بخت دی۔ سدوا مر درا ہے خوش ہے۔ درا ہے سر۔ تا دی حال بدے۔ سر گالیو؟ جی۔ ما مئے سرکار ڈیوٹی نوکری۔ ہاں۔ ما صحافی ورو۔ جی۔ یار میرا وقت آیا انٹرویو گران، وقت آیا انٹرویو گران، تینوں خیال ہے؟ جی۔ ماڑ کراچی میں اندر علی مارکیٹ کمڑو مسئلہ بیت، ما انٹرویو گپتے، گڑا مارا گورنمنٹ صحیح ہے۔ یہ چے مرد مسئلہ بیت ما کات کا دو۔ خود یہ کار نہیں نا۔ ہاں۔ پھر آگے تی مسئلہ تھا۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ جی۔ گڑا ما تینوں خیال نہیں، اے مرد عشق تھا۔ فقیر ہے، مزہ ہے۔ مطلب، مرد ما کڑو کرنے، مزہ ہے، کار کرنے، مزہ ہے، کہانی رہتی۔ گورنمنٹ بادشاہ ہے نا۔ مڑی یہ کیا کہ بھائی، کوئی طریقے اے مرد گرگی۔ جی۔ آرگی، ایشی انٹرویو گرگی، آرگی۔ جی۔ گڑا ما ہمے خاطرا پا گڑ درکتو۔ اور تے مرد انٹرویو کرو نہیں، تو تدی تھے۔ جی۔ اور سنگت کو مڑی میں یہ نا۔ اوتاک جندا دکان ما گوشتا سلام دے سائیں۔ خیر بات۔ گیرا ٹپا گرا۔ ادا جی، تیار اندر مدام صاف رہے تو 4، 5 منٹ ذرا بیٹھے تیار ہے۔ حالا گرو؟ جی سر۔ جی۔ اللہ جی، کے رسول پیدا کتئی۔ ما گو تکو گالی تو ہمارو شی تاوش مارو تا کر را نٹا اجازت داتا ما در کپتگو۔ جی۔ مار باڑو دشی گونیا، ما سورا گوٹا اڈا اشتگو، وے سندھی ہے، پنجابی خلق ہے، میں ہما میرا قدر اپو ہے نا، کہ باقی مری، باقی بخت کو بگری۔ جی۔ مار گاڑی آتی نو خیال والے سے بازیں باڑو لوٹتا، گڑا میں جان دے کرنا تھا، مار اللہ سوال اکتو کتا بالے میں رہنو ہے۔ میں یہ بالا ادھر غازی خان ایر کپتو۔ جی، بال خرچ دیا۔ جی ہاں۔ جی۔ میں یہ بالا اٹھتو۔ یار کہ بیگا سائیں، ٹوکر کھاڑی جی، ہوئی ہے۔ نہ، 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 نہ۔ جی۔ اچھا، چلو، گڑا، ہاں، گڑا۔ ہاں، کھاڑی یار، ہوئی ہے۔ ہمیش نہیں ہے۔ جی، ہاں۔ ہاں۔ ما سکی سرورا چینا ماندہ میرے ڈیرہ غازی خان ایر کپتوں۔ جی۔ ہمیدا تینوں یہ کیا؟ تو بال اٹھا۔ ہمیدا بال اٹھا۔ گڑا جو کا پرگل دے مت میں ما تینوں کیا۔ ہم ٹائم پرگل آت کا مت کا۔ جی۔ ماندہ میرے ماڑا ویدا گڈی دکا تینوں چائے ورتیں، بوتلے ورتیں، تینوں خیال والے سے، ہوٹل والا باز زر لوٹتا، تینوں خیال والے زر مار نیستا۔ جی۔ نو خیال والا چی نیست ماندہ میرے۔ اب اگر خود را کشیا، ترا کشا ہے۔ جی۔ ماڑا نو خیال چی نیست۔ ما ہوٹل والی باز زر لوٹتا، میں گڑا زر دہ نیستا۔ دکا ہے دو دس گونی۔ جی۔ تو ما آگ دے چڑھے تو آگ دے بال پہ۔ جی۔ بزرگ مردم تینوں خیال والے سے۔ تا کی طرف چیرے بالا کرے، گڑا ترا چے شدے، چے گاڑی ضرورت ہے، گڑا تو چے پاور دکاندار گرندا۔ تا تا بزرگ ہے، بزرگ تلا ادھر سیرا۔ کافی بزرگ بیتے، ہاں، تا کسا نانا لوٹتا، کسا ہوٹل والی میرے گشت سوال نوتا۔ نہ، نہ، کم بڑو ورتا ہوں، اور تو نگا نہ ورا، گڑا اللہ نو بر تک بر سمجھی۔ شدی چی نہیں تھا۔ جی۔ ما وجہ سکی سر ورا ہوں، تینوں خیال والے سے ماندہ میرے۔ ہمیں گاڑی ہے، ٹرک ہے، جا جکتی ہے، لوڈیا۔ در کپتا نویگا چڑھائی آ، گھوم گھوم کر گئے۔ نمرو آ؟ نمرو آ، جی ہاؤ۔ ماندہ میرے، راکی گا جا، ویدا ماندہ میرے، آتکا جذبہ تینوں خیال والے سے۔ دست پہ دیما کہ ایر کتا تینوں خیال، دکا در تو ماندہ میرے، آٹا بڑا لوڑ کتا۔ ٹرک کشتا ہے؟ ہاؤ۔ ٹرک کشتا ہے تینوں خیال۔ ٹرک بڑا کے زورا کشتا ہے، آٹا پیداک کوچے، 52 مردم زور تھی۔ نو خیال والے سے۔ ہما یہ کہ مانت کا تما زورا کوچ دے چرن تے، کوچ گڑتا پساگی پدا۔ پدا کہ گڑتا موڑے ڈپ کے ورتے، گڑ ڈپا ورانا، ڈپا ورانا، ڈپا ورانا۔ اے سرے زمین ایر بیتی، یکے دمبے ایر بیتی۔ ہمے رگا کرانا شتا، او بے وٹا ہودا کپتا، حقل دستا شتا۔ برر! سیدھا بھی، سیدھا بھی تو لڑ سکتی۔ سدرا نام دے، جی۔ تینوں خیال نستے ہیں؟ جی۔ یہ ہندے آڑ تینوں خیال والے نستے ماندہ میرے۔ ہمیدا مردے کیا فون کو گوشتی ماندہ میرے، دو روکے۔ 17 سال بیتے، بے ہوشی آ گپتی۔ 17 سال بیتے؟ ہاں۔ جی۔ نیرے ٹوکا تارا جو ہے نا چی کنگا نا تھی۔ بس درمل کو ڈاکٹر اشتا والا ہندا سی علاج کنا تے ہاؤ۔ بزرگاں۔ تینوں خیال والے سے۔ کل ہندا اشتا، ہو دو سر کنا اتنا تی۔ جی۔ جھنڈ جنا اتنا تی ماندہ میرے۔ گڑا میں حال ما تینوں خیال میں اشکتا، مار فون اش، لوٹا ہے دش۔ ماندہ میرے، مردے میں کوڑی آتکے گو سائیکل آتے۔ ما پہ دگے آوے دش تو مردا حال حال دے نستا تینوں خیال والے سے۔ گوشتا دا نہیں، ما کار برا کلا کنگا ہوں تینوں خیال والے سے۔ ہمار کے شاہ گوشے، شاہ مردا تھا تتا کتا مزہ ٹائم یا کپتا۔ نی شیشہ نہ روگا ماندہ میرے، خوشو کی تو خوشو نہیں تینوں۔ اگر تینوں کا، جی۔ اگر مرد دعا کر کے گڑا اللہ سوال کرو، لشکر مڑی تینوں خیال والے سے۔ ان تئی مرضی ہے، گوشتا مئے مرضی ہے، تو تینوں خیال والے سے۔ سنی۔ گوشتا سے مرضی، لشکر مڑی نہیں ہے، مرد 17 سال بیتا، کپتا، شر ہاڈ سرات کرن تینی، تینوں خیال والے سے، دعا بڑ چیک۔ جی۔ گوشتا ہاڈ مار مزہ نہ دے گا، مرد دعا کرو۔ تینوں خیال والے سے، گڑا کتا جو سا تینوں خیال والے سے۔ یا خدا کی ہند ہے، ہستے، بس اے مرد۔ تینوں خیال والے سے۔ 17 سال مرد تکڑو تھا۔ ہاوی برا کرتا ہے۔ ہٹ۔ پھر جڑت لگا۔ شے، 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 ناراض مکن، اے چیا؟ ناراض کڑے مکن۔ ناراض بھی دیتا۔ ہمیں کہا کرتا۔ جی۔ یہ نقصان ہے نا؟ نہ، نہ، مسی نقصان مکن۔ سر ما خبر اگر ہوتا، یا ما تو انٹرویو اگر ہو۔ چپ دے رہے شیڑا۔ چپ پا۔ جی۔ تینوں خیال چی نستے ہیں؟ جی۔ باز جو سایہ کتا ہے، دے رہے ہیں، مرد چوکے کتا ہے، اک دو تینوں خیال بنتا۔ آخر بیتا دیتے ہم۔ اصل میں ہودا اندرا کت کے دھکے پٹا ہے مارا۔ جی۔ جی۔ ہودا اندرا کت کے پٹا ہے دھکے مارا کے مرد چوک دے، دوئیں بیت کا پتاڑ موکل ہے۔ ماڑا میں راجا تینوں خیال والے سے ہندے اور نے اور آرتا ہے، ہندے تینوں خیال دو روپے وہ دو روپے۔ جی۔ تینوں خیال والی چیز استعمال دیر میرے۔ ہمے جہاز دے خراب بیتا، ماش تینوں خیال والے استعمال ما فون کرتا ما دیر میرے۔ دادا چون بھی گئے؟ جہاز دے خراب بیتا، چین ما دیر میرے۔ اور پیدا گوشت میں ٹیڑے دے ما ڈوکیا کو بجتا۔ جی۔ اور حال ما کشتن کو تینوں خیال والے سے۔ ما کو ہمارا کہ برزا یاں دیکھتے نہیں پاکستان ہو گئے تو چکتن۔ جی، جہاز کشتا ہے۔ ہاں۔ حق اللہ۔ جی۔ جہاز دے کشتا ہے تینوں خیال والے سے۔ ایرگا زور جو مکڑ پر گرا سٹے برا تو کپتا تینوں خیال والے سے۔ گناہ تو جہاز سیدھا کتا تینوں۔ اب زگا دے گا، اللہ بزرگ بیت گیا، تشا بازی ہم۔ کمال تو ایسی ہوتی۔ شکر الحمدللہ۔ جی۔ ہاں، مرا سیدھا ہوتا ہے۔ مردم اندر سے چھوٹا پھوٹا لوگ اڑتی ہے، تنگا۔ اندر نہ چھوڑا ہے تنگا۔ جی۔ ایسے ادنا سے ہوتا ہے، ایسے من دیکھا تھا تو کشتا ہے، تینوں خیال چی نستے ہیں۔ جی۔ تمام تاریخ